Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau higoa fakatū ke lata mo e viliaga lahi he tau nei kua pā mo e fakaoti ai he aho nei, ke he matahola 12 he tupou lā. Pehē e takitaki he faahi gahua fakafili mo e fuafua kelekele ko Justin Kamupala, kua maeke ke fakamooli e tau numela mo e tau tagata vili. Ke he tau viliaga he tau nei, ko e 17. 17 e tagata kua tohi e tau higoa ke eke ma e common roll. Ke lata mo e viliaga ia ka ha tautolu, he aho 7 ia Me. Ko e tau maaga, ko e ono e maaga tautolu ai vili. So ko e taha ni tagata ka ha ne tohia ka ha ke he tau nofoa maaga ia takitaha, so I suppose they'll go through unhindered. E fita e tokohake foki ia. Ka e tokovalu e maaga ka vili. So ko e tau maaga ia ka ha ko Alofi Toga, Alofi Tokelau, Hakupu, Lakepa, Mutalau, Toi, Hikutavake mo Makefu. Ko e tau maaga ia ka ha ka vili. Ko e tau maaga mo e tau higoa, ko e maaga ko Alofi Toga, ko Mr Charlie Togahai, Mr Dalton Tagelagi. Ko Hakupu, ko e lilifu ko Mr Young Mene Vivian, Mr Michael Jackson mo Mrs Taumalua Jackson. Ke lata mo Lakepa ko Mr Kupa Magatogia, Mr Togalilo Konelio, Mutalau ko e lilifu ko Bill Motufoou mo Mr Makaseau Ioane. Ke lata ia mo Toi ko Mr Dion Taufitu, Mrs Lilivika Liumaihetau Muimatagi, mo Mr Hamo Kaulima. Ko Hikutavake ko Mrs Pamela Togiakona mo Mr Opili Talafasi. Ke lata mo Makefu, Mr Tofua Puletama, Mrs Tulele Hemaama Togia, mo Mr Charlie Tohovaka. Ko e maaga ko Alofi Tokelau, ko e lilifu ko Vaiga Tukuitoga mo Mrs Rosalind Tafatu Hipa. Ke lata mo e tau nofoa motu. Mrs Lofa Rex, lilifu ko Toke Talagi, Mr Willie Saniteli, Dr Asu Pulu, Mr Laga Lavini, Mrs Joan Viliamu, Mr Stan Kalauni, Mr Maru Talagi, lilifu ko Terry Coe, Mrs Cecilia Talagi, Mr David Poihega, Miss Esther Pavihi, Mr John Siakia, lilifu ko Togia Sioneholo, Mrs Maihetoe Hekau, Mr Vilikaiua Vilikai, mo Mr Crossley Tatui. Pehē e tau fakailoaaga mai he takitaki ke he tau viliaga, ko e fitu e aho to hoko e aho vili, ne kua maeke he tagata ke fifili ko e liuaki po ke uta kehe haana higoa, ka nākai manako ke mau e higoa ki loto he tau tagata vili. Ko e tau vala tala kua hoko tuai e tau talo ha Niue he vakatoga kua mole he molea e mahina, ke fakatoka mai Niue mo e kua tupetupe ke he hagahaga mitaki ke fakafua ke he tau makete. Nākai la iloa mahino ia ke he hagahaga mitaki he tau taga talo ke he magaaho nei, ka kua fita ni he matutaki ki a lautolu kua fafao taga talo ke o atu e tau magafaoa ke moua e tau taga talo i Niu Silani, kua fakatoka mai he MAF. Ne hoko e vakatoga ko e Forum Pacific ki Niu Silani he faahi tapu nei, mo e kua fita he fakatoka mai he hau hako ni e vakatoga nei ki Niue he magaaho nei. Pete ni kua iloa kua pihia e fakatokaaga ke hau hako e vakatoga ki Niue, nākai fiafia falu tagata ha kua tō mui mai mua atu ha ko e tau koloa ne ha ha i ai kua tamai ke he tau mau koloa ke lata mo e magahala, matulei mo e liu tū mai ha Iesu. So ko e fakailoaaga he magahala nei, kua mole ke hoko mai he aho 18 ia Apelila, kua nākai fakamooli tuai. Iloa mai foki e falu koloa ne kua fakatoka ke lata mo e tau fakafiafia Taonaga Tufuga Fakamotu Niue ha ha i ai ke he vakatoga nei, ka e nākai kua hoko mai ke lata mo e tau fakaholoaga nei, ha kua amanaki e vakatoga Forum Pacific ke hoko mai ke he aho 27 ia Apelila. Ko e faahi tapu kua mole ne fakamooli ai he Fakatufono Niue mo e Fakatufono Niu Silani e tau maveheaga ke he tau tupe moua mo e tau fakamoleaga he tupe. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, fiafia kua moua e tau fakaotiaga ke he tau pulega, ke lata mo e tau tupe lagomatai, mo e falu tau mena foki, kua manako e tau faahi ne ua ke fakaaoga e tupe ki ai. Lahi fiafia haaku a maeke ke taute ai he faahi tapu kua mole. Mo e tau pulotu ne kua o mai ai ke lagomatai ki ai. Loga mena ne kua amanaki ke taute ki ai, ko e tau tupe ia manako agaia a Niu Silani ka ha ko e tau tupe ha lautolu. Ke fai talahauaga ha lautolu, ti talia e au, talia he Fakatufono. Ha ko e mena ne mua ki a tautolu, ko e fakagahuaaga he tupe, ke moua e tau tupe, ke mena ke ua aki, ke talaga e tau fale, ke moua ai e tau tupe foki ni he tau tagata ne o mai, loga e vave ke he motu nei. Ko e liliu atu ke he 10 miliona tālā, ko e laulahi foki he tau tagata kua iloa ha ko e fakailoaaga mai he Komisina Tokoluga ha Niu Silani. Ko e 6 miliona tālā ka tuku atu ki Matavai, ke lata ia mo e ha lautolu a tau fakaholoaga. Kua logona mai foki, kua fai fakamooliaga tuai e Fakatufono Niue mo laua e tau pule ki Matavai, he tau magaaho kua mole, ko e fiha e tau tupe ne kua taute ai e fakaholoaga he Fakatufono mo e tau pule fonua. Ai maeke ke fakailoa e tau tupe ke mena. Ha ko e mena he Fakatufono ni ka ha mo e tau matakainaga ia he tau shareholders. Ti ai manako ke fai fakailoaaga ke mena. Ha ko e mena ai ko e mena lata tuai ni e tau fakamahia ke fakapuloa he haaku a talahau. Ko e mena ni ka ha he Fakatufono mo e tau shareholders. Ka e fiafia au ha kua talia e laua ke he puhala ne kua taute ke he fekau nei. Ai ko e mena fai mena ne 100 pasene ka ha he fakatala he tautolu. Ka e pehē haaku a talahau, ko e liga ko e puhala hako ni a nei ne kua taute ke he tautolu, ke lata ai mo e fekau nei. Manatu foki nā ke pehē, ko e mena ko e manako foki ni ai he Niu Silani, ti taute e pihia. Ai ko e mena onoono he Fakatufono, ti ha i ai e tau mena ne pehē Fakatufono ka e kua ka taute mai he taha mena foki, taute mai he taha kaina foki, ka e ua o ka ha, ka e toka ni ka ha Matavai. Ka e manako e Fakatufono Niu Silani, ai ti taute e pihia. Ti ko e ha kua kitia, ko e falu mena ia ka na fakavihuvihu ai a tautolu he falu magaaho ke he tau fakatutalaaga. Ka e pihia ke, kaeke ni ka ha ko e manako e tagata ne foaki e tupe ke he puhala ia, o mai a ka ha ke lali ke taute e fakahagahaga mitakiaga. Ke maeke a tautolu ke fakaholo ki mua e fekau, ka e ua eke e mena ia ke tuma ke he tau gahua ha tautolu, ne fa pihia he tau magahala kua mole. Logona mai foki kua fai matakau ne kua fakatū ke leveki atu ke he fakaholoaga nei, ha ko e magaaho nei ka ha ai ko e Fakatufono Niue ne kua pule atu ki Matavai, ko e Fakatufono Niu Silani. Ko e matakau ne kua fakatū ai ha ko e manako e Fakatufono Niu Silani, ti tuga ia e tokofā e director ne kua fifili ki ai, ko au taha e director ne kua fifili ai e lautolu, ke nofo ai ki loto he board ia, ke lagomatai ke taute e tau gahua ia, nākai ni ke he fakalaulahiaga po ke tau gahua ke lata mo Matavai, ka e pihia foki ni ke he tau fale he tau maaga ne kua amaamanaki ke taute ki ai. Ko e ha lautolu fifiliaga ne manako a lautolu ke kumi ai e tau tagata Niue, ne kua fai background, fai gahua ka ha, ke he tau puhala taute pisinisi, ke he tau gahua fakatufono, mo e falu a mena foki, ti onoono a lautolu, mo e fifili mai a lautolu, mai he tokolima e higoa ne tuku age ki a lautolu, e higoa haaku, ti lahi e fiafia haaku, ha kua maeke au ke lagomatai e gahua nei, ke lata ai mo e ha tautolu a fakaaogaaga ia he tau tupe ia Niu Silani mai. Fakatutala foki ke he tau fale, he tau tagata ne kua tuku atu ai, ko e fiha e fale kua tuku atu ki loto he fakaholoaga nei mo e, ko e fiha e tupe mai he 10 miliona ia, ne kua amanaki ke fakagahua ke he tau fale ia. Ko e mena ko e 1.3 e miliona tālā ne kua tuku ai ke fakaaoga e pihia ke he tau fale, ko e liga tolu po ke fā e fale ne kua fakamooli ai ke gahua ki ai. Ti ka e ha i ai foki ni e onoonoaga he magaaho nei, kua lata ke liu ke onoono, ko e heigoa foki, ko e fai mena foki nākai, ne kua lata ka he kamupani. Ha tuga ia he iloa e tautolu, ko e tau fakatokatokaaga ke hoko mai ke he magaaho nei, ko e mena taute ni he Fakatufono Niue, Fakatufono Niu Silani. Ka ko e eke, ha kua fakatū ai e kamupani foou nei, kua lata e kamupani foou nei ke onoono ai foki, ti talia e au e tauteaga ia. Ti ko e amaamanaki a mautolu a mogonei ke liu ke onoono. Ko e ha fai e tau mena ia, ha ko e mena lata tuai ni ka ha e kamupani foou pihia ni, ke onoono foki e tau contracts ne kua taute ki a Matavai, ti pihia ni mo e mena ha ko e ha mautolu tuai na ia a kumikumiaga, mo e ha mautolu tuai na ia a hakahaka ke he tau mena ne kua hako mo e tonu ke taute ke he tau fekau nei. Ko e mena iki he magaaho nei, ko e utaga ni ke he bank, ko e Niue Development Bank, ha ko e mena ko lautolu ka hane toka ki ai e tonuhia. Kua fai tupe tuai, kua fai manatu tuku atu ki a lautolu, hagaao ia ke he ha mautolu, po ke he company ha manako ka ha ke mena. Ti ko e leo ke he bank a e mena ke talia po ke nākai talia e fekau ia. Manatu foki ni au ke pehē, ha i ai e falu a, ko e mena lahi ne onoono lahi e Fakatufono ke he tau mena nei, ke fakagahua e tau tagata he tau tula motu, ka e ua ta mai e tau tagata i fafo. Mena fakamua ia, mena ke ua aki ke fakaaoga e tau koloa he tau fale koloa he tau tagata he tau tula motu nei, he tau mena kua maeke ke. Manako lahi, ha ko e kitia ka ha e au, ko e ka pehē ta mai e tupe ti fakaaoga ni e lautolu ne o mai, ke mena, ai fai e tautolu ka hane moua he motu nei. Ti ko e mena ia, lahi fiafia ha ko e fakatalia e mautolu ke kau fakalataha pihia. Ke lali ke fakaaoga fakalaulahi e tau tagata ne gahua he motu nei, ti pihia foki ni mo e tau fale koloa ne kua ta mai e tau koloa ha tautolu he motu nei. E, fai manatu foki ni e Komisina he tau magaaho kua mole hagaao ke he tau koloa. Ha ko e laulahi he tau koloa he matakau ne hoko mai, ta mai pauaki ni e lautolu. Ha ko e kakano he talahau ia, nākai maeke ke moua mai e tau koloa ia i Niue. Fai fakaholoaga nakai a Niue mo e tau fakamooliaga he faahi tapu kua mole, ke tāpiki tumau ke he fakailoaaga ia haau ka ke pehē, manako he Fakatufono Niue ke fakaaoga e tau koloa i Niue mo e tau tagata gahua mai Niue? Fita mautolu e fakatutala he mena ia, ti ko e fita ko e ua e mena ne manatu au ke fakakite atu e kehekehe. Ko e tauteaga ha Matavai ka lahi. Ti lahi e mena ne fakahigoa ai a lautolu ko e buying power ha e Arrow internationally. Ti kitia e lautolu ka maeke a lautolu ke moua e tau koloa fakatau mukamuka mai ke he tau mena ne kua maeke a tautolu ke fakatau he motu nei. Ka kua talia e lautolu kua lata tuai ke fakaaoga ke he tau projects he 1.3 miliona tālā, mo e falu a mena foki ha tautolu. Ha ko e mena loga agaia ka ha e fekau ne kua amaamanaki ke taute mai ai. Ha ko e 6 miliona tālā ia ka via, ko e 4 po ke fiha miliona tālā ne toe, ke fakaaoga ai, ke taute ke he tau gahua ha tautolu. Ko e Lilifu Palemia ko Toke Talagi. Ko e amaamanakiaga he motu ke o atu ke he viliaga lahi he motu ke he ua e faahi tapu i mua. Mo e hane fai katoatoa e tau higoa ha lautolu kua amanaki ke tutū atu ke he viliaga. Kua loga fano e tau tala mo e tau manatu, to ha ha ka ko e faahi tapu nei kua fakahoko taha fonoaga he taha matakau foou kua fakatū, kua fakahigoa ko e Democratic Team. Ko ia kua takitaki e matakau nei ko Maru Talagi, fakatutala mo ia he aho nei, ke iloa e tau amaamanakiaga he matakau nei. Matakau ne fakahigoa ko e Democratic Team, ai ko e pāti. Ha ha i ai a mautolu tokoono, ne amaamanaki ke tuku e tau higoa ke fifili e tau tagata. Ko e fēfē. Ko e manako ki a mautolu, po ke nākai. Ha kua onoono a mautolu mai he hala. E tagi he tau tagata. E konohi he tau tagata. Ha ko e tau koloa kua tau uka lahi. Ti ai o fetatai aki e tau koloa mo e tau mena moua. Ko e mena haia ati manamanatu ai a mautolu ke o ke he motu, mo e talaage ke he motu. To fakananā e mautolu a mutolu. To fakahagahaga mitaki e mautolu e tau manako ha mutolu. To tuku hifo e fakatau e tau koloa. To tuku hake e tau totogi. Ko e mena haia ti manamanatu lahi a mautolu ke onoono ke he tau puhala fakatokagahua. Ke fakahagahaga mitaki aki e tau momoui he tau tagata. Mailoga e tau talahauaga ia haau hagaao ke he tau mena ne kua manako a mutolu ke taute kaeke kua hohoko ki loto. Ka kaeke kua hohoko a mutolu ki loto, to taute fēfē e mutolu e tau mena nei, aki e tau tupe mai fē? Ko e mena lahi haia ne kaumahala ai e tau fakatufono. He nākai onoono fakamakutu ke he tupe fakagahua. Mo e nākai fakagahua fakamitaki e tupe moua. Onoono fakamua a mautolu ha fē e tuaga he tupe. Ne toka hifo he fakatufono tuai. Ka oti ia, ti kikite e mautolu ha fē e tau vala tupe ne kua tonuhia ke fakatautonu aki e tau tagi he tau tagata. Kaeke ke mitaki e levekiaga he tupe, ha i ai e tau tupe i loto. Ka nākai mitaki e levekiaga he tau tupe, mo e fakaaoga fakagoagoa, fakaaoga tuga he fakaaoga he tolu tau ka mole, nākai mitaki. Ti onoono pihia a mautolu ke he tau tupe i loto. Kaeke kua kautū e ha mutolu a matakau, ko e heigoa e mena fakamua ha mutolu ne kua amanaki ke taute ke lata ia, ha kua kitia ai ke he ha mutolu a tau pepa fakaohooho, loga e tau mena kehekehe ne kua tohia ki ai, ko e heigoa e matapatu mena ne kua amanaki ki ai? Mena fakamua, ke malikiti hake e tau totogi he tau tagata gahua. Ko e COLA ia. Ke o fakapapahi ni e tuaga he totogi he tagata gahua i loto. Mo e pasene he COLA. Ka e pehē e mena ia, ko e 10 pasene tatai, nākai. Onoono ke he 20 pasene, 15 pasene, 10 pasene mo e 5 pasene he COLA. Ka nofo tokolalo e totogi haau ki loto he fakatufono, nofo a koe he 20 pasene COLA. Ti fakapapahi pihia, ka 20 a koe e 15, ka 30, 10, ka 40 i luga, 5 ni. Mailoga foki ko koe e takitaki he matakau nei ne kua fakatū. Fēfē haau a onoonoaga, mua atu ke he fakafetuiaga he ha tautolu a motu ka ha mo Niu Silani? Ha ko e taha vala lahi ia ke gahua mo e fakatufono Niu Silani. Fēfē haau a tuaga ke he tau fakaholoaga ia ke he magaaho nei? Mitaki, amaamanaki a mautolu ke fakahagahaga mitaki vahāloto ha Niue mo Niu Silani, mo e falu a kautū foki, ke moua mai e tau lagomatai ke lata mo e kautū. Ti nākai ni ko e nei ia, kua tuku oti e tau fufua moa ha Niu Sila ke taha ni e kato. Ko e kato ia he tau fenoga evaeva. Ha mautolu a onoonoaga, fā foki e kato ha Niue kua lata ke tuku e tau fufua moa. Ko e tau tagata mo e fakatufono, ko e fonua, ko e tofia, ko e vai. Ko e onoonoaga ha lautolu, fakamatapatu ke he manatu, ke auloa ke he atihake a Niue. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e tau fakaholoaga he ua e maaga ke lata mo e tau fakaholoaga atihake he tau momoui, mai he fakaholoaga he matakau UNDP, kua kitia e holo ki mua he tau gahua. Ko e maaga ko Tuapa kua taute e tau faama tō akau ke fakamalikiti e tau mena kai he tau magafaoa, mo e maeke ke fakafua ke moua e tau tupe ke lagomatai aki foki e tau magafaoa ha lautolu. 10 e faama foou kua foa, mo e moua lagomatai mai he Faahi Gahua Fonua, Tō Akau mo e Futi Ika ke he tau tega akau, pihia ke he tau akau mai Niu Silani. Pehē e komiti he palana he maaga ko Tuapa fiafia lahi, ha kua fai fakaholoaga pehē nai ke maeke he tau tagata ke tō e tau akau ke leveki aki e tau magafaoa, mo e fakafua ke lahi e koloa kua moua mai ai. Amanaki e maaga ke fakahoko ha lautolu a makete fakafua koloa mo e tau kai, ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau, mai he fakaholoaga he UNDP, mo e tau malolō he tau tagata he maaga. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ka e tuku atu foki e uiina fakalapalapa mai he maaga ko Hikutavake, ki a mutolu oti e motu ke lata ia mo e aho fakatātā ha lautolu he Aho Faiumu he faahi tapu nei. Nonofo ā mo e mafola.